Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum. Namai ncheukeu zi 29 tingkum kum 2025 naimik mai tingchu gu Zeme mangka i Ahui Ngkume ne Zeme ku gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka ndurelangbe tew ze America kedei gu President tew ze bamme peu ne Indiaram kedei metai ge trade deal tew rabe lam ge hesam ze sa gai de lei ze kacheu de lei. Zai ndamai ge China kedei metai ge America kedeime ne trade deal ze tewbe chige sign ze tew gai de lei ze cheu ze chuna China metai ge trade deal tew lube chang ge America kedeime Indiaram kedei metai ge du trade deal ze tew gu lei ze sa lei. GST lam ge automatic GST registration system ze tewchu zi gu de lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge chuna ge governmentme keda tat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirumuk ze Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze GST 2.0 system ze du mâtie mak che kai gu lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime ne action lu gai ze China kedei benai a Taiwan kedei gene merua wangbe ge ze charge ze kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedeime ne action lu gai ze China kedei benai a Taiwan kedei gene merua wangbe ge charge kai gaibe ze aize plastic machine ge ze charge kai gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime ne China benai a Taiwan gene merua aibe plastic machine ge ze anti-dumping charge ze kai gai de lei ze cheu ze pelam zane domestic industry ge ze kahekum ramme ze tewpui rabe hanggene kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize 27 gene 63% ria kachangbe lu ze lamui lei ze cheu ze aize wang kakedaibe tingkum kum 5 ria kachangbe hangge Indiaram kedeime ne aibe plastic machine ze China kedei benai Taiwan kedeime peireige tingkum kum 5 hangge charge ze anti-dumping system ze kai gai de lei ze sa lei. Governmentme kelu nsangne ge hedui teiwang ra zai hedui tewsak rabe hangge teiwang ra hangge planning tew lu ze tewchu ze chuna kelu kekiebe bam ge hedui ze wangchang dibe gum ze hening nsangne ge hedui kahereube bam ge du hedui ze supply tew rabe hangge chunage governmentme keda tat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize governmentme chunage keda tat che bambe ze keuna keu chum lungki ge ze state kereu gane aibe lam ge ze mata ze tewchu ra hangge tew ze lamui lei ze cheu zui chirmak ze pilot project ze mâtie mak ze tewchu gu de lei ze sa lei. Britain kedei gu fighter jet F-35B Indiaram kedei gene teleu mi gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe Britain kedei gu fighter jet te teleu ra hangge UK gene engineerme gu team 40 sone du kie ze Indiaram kedei ge wang gai gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane aize Britain kedei gu fighter jet ze Indiaram kedei ge lang kereu medai ne suage ze emergency landing Kerala ge tewbe kau de lei. Zai aibe ze teleu mi ra hangge wang gu lei ze kacheu de lei engineerme gu team 40 sone du kie ze. Gujarat State Ahmedabad ge plane crash tewbe lam ge kemet rabe gu team ge ze UN, United Nation gu officer mane kevut mak ku lei ze kacheu de lei. Zai aize UN me ne Indiaram kedeime du ze proposal pei gaibe ze Indiaram kedeime ne tewpang di de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Gujarat State Ahmedabad ge ze black box ze ngau lu ze black box gu chunage analytics ze tewtat che lamui lei ze cheu zui chirmak ze aize black box gu data ze Americame ne recover chunage tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Gujarat State Ahmedabad ge plane crash tewbe lam ge ze Tata Groupme bau 500 crore sune du kie ze teita tew ra hangge tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze chige plane crash tewbe ge penui ki baume zai penui ki kelakme ramme chai ngga gai ndime ki penui ki baume zai penui ki kelak hangge ze special trust ze chunage Tata Groupme bau teleu ze lamui lei ze sa lei. Himachal Pradesh ge chauchau gume peka kedaibe keu ndi keu ge teki ra hangge tenei mei me hangge chuna ge Himachal Pradesh ge tourism lam ge nzi tinggeu ze bamme ne hotel ge ze discount chuna ge i kesang ze pei gu lei ze kacheu de lei. Peka kedaibe keu ndi keu ge Himachal Pradesh ge hotel ramme ge ze 40% discount pei gu lei ze cheu ze aize tingtie ge changna lu lube ze changkat ze haina ne du nang chibe hotel ramme ge ze bam dau di lei ze kacheu de lei. Zai aize peka kedaibe July ndi keu tarik 15 gene September tarik 12 ria kechangbe pehî ze bam gu lei ze kacheu de lei. SYL hedui lam ge Haryana State gu government menai a Punjab State gu government me du ze Centre government me ne leisi rau lu ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe letter ge Haryana gu Chief Minister benai a Punjab State gu Chief Minister du ze peka kedaibe keu ndi keu tarik 10 mai dezaine Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze wang hero ze meeting tew ra hangge ku gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize SYL hedui gu lam ge ze peting ketiebe gene Haryana menai a Punjab State me kakge ze keleu ze kebuak ze bam dibe kau de lei ze cheu ze aize keleu ze kebuak ze bambe ze tingkum kum 46 sone du tie de lei ze kacheu de lei. Zai chuna ria kechangbe tunchi lak ze bambe pe ziegene Centre government me ne aibe state kena ge pesuitewbe Chief Minister kena du ze wang hero ra hangge ku gai de lei ze sa lei. Gari lam ge Mahindra Scorpio N gu variant kahechibe Z8T launch tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize lak 20 ze chang 29 ria gumbe gene pemi ze railangbe kau lei ze cheu ze aige level 2 ADAS safety features tu pei gai ze lamui lei ze sa lei. Madhya Pradesh State gu Chief Minister Mohan Yadav gu convoy pepe ge diesel kaibe luage hedui benai diesel hai lube kau gari 19 ge kai kam gai ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chibe gari 19 ge zai Chief Minister gu convoy ge ze petrol benai diesel kaibe luage hedui hai lube kau kaibe pe ziegene gari 19 lui ze teta kam di de lei ze kacheu de lei. Zai chunage chibe petrol pump du du seal tew de lei ze cheu zai seal tewbe rune mak ze chige manager peu du du FIR ze kai kai de lei ze sa lei. Jammu and Kashmir gu Lieutenant Governor ne sa ze naikum tingkum kum 2025 kum ge Pahalgam attack tewbe pe ziegene chuna Amarnath Yatra tat che bambe ge ze 10% cham di de lei ze kacheu de lei. America kedeime ne Iran kedeime du ze kedung gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Iran kedeime ne anui ka ze seu mak ze uranium ze teleu dai lei dezai nane anui attack ze tew gu dai gu lei ze America kedeime ne Iran kedeime du ze kedung gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Namai ncheukeu tarik 29 tingkum kum 2025 naimik mai tingchu gu Zeme mangka ne aigene lui ge ra de lei. Ningnui haimena ne nai nsangne pi gai ze ngking gai bambe pe ziegene ton di de lei. Pi gai ze ngking gai nim lei ze kelum de lei.